Jadi apa rasanya dulu? Oh, kamu. Aku dulu ganti masih gitu kan. Aku dulu ganti, dia belum suruh, kita lah suruh tu kau. Ini master chef, boy. Masuk, Mas. Betul, betul. Mangko, maini kan kita bikin di angkop. Hah? Bantuan kita bikin di angkop, kan. Hah? Dulu kan beras, ini angkop. Ini apa? Apa damenye? Bantuan kita tu ngai bos. Hah? Pengenjuk. Siapa-siapa ini rombongan ini, ini anak ini? Hah? Ke? Siapa-siapa ini anak ini? Oi, apa tadi? Marukap. Pakailah. Ada kopi tadi. Langsung. Pulangnya. Ayo. Santai dia. Santai. Ayo. Mantap, mantap, mantap. Masih ayo ni suap ini alam satu dua. Umur 60 masih kenal lagi dua. Waktu baru satu menang. Satu. Kami persilakan. Lama dengan yang surga tadi. Kopi. Ayo. Dan mengambil tempat di dalam. Sekali lagi, para Bapak Ibu yang akan